أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин жумаларыбыз баракатлы болсун, жума намазларыбыз къабул болсун. Аллагьны разилигине етишмеге Аллагь барыбызгъа насип этсин. Аллагьны да герти сююп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам герти сююп, юреклерибизни де Аллагьгъа бакъдырып, Аллагьгъа герти таваккал этгенлерден, юреклерибиз де даим Аллагь булан бирче болагъанлардан болмагъа Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. «وهو معكم أينما كنتم». Къуран аятында Аллагьу Таала айта: «Аллагь гьар заманда да, даимде де сизинлан бирчедир, сиз къайда бусагъыз да». Аллагь сизинландыр, Аллагь сизге ювукъдур, Аллагь сизинлан бирчедир. Шо Аллагь бизинлан деген маънада яшагъан, къардашлар, алдынгъы уллу сыйлы асгьаблар да, уллу валилер де, яшавун къургъан Аллагь бизинлан деп айтып, Аллагьны юрегине тутуп, бары да ишлерин Аллагьгъа таваккал этип, Аллагьгъа тапшуруп, бары да затны Аллагьу Тааладан гёрюп, шолай герти иман булан, герти сююв булан яшагъан, алда яшагъанлар, къардашлар. Угьуд къазаватында Асим деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Асим ибну Сабит радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, оьлтюрген болгъан къурайшланы лап башчыларыны яманларын, гючлюлерин. Ва оланы оьлтюрген заманда оланы къатыны, бирисини къатыны оьзюню уьягьлюсюн оьлтюрген саялы, эркъардашын оьлтюрген саялы, бу къатын нюдюр этген. Бу къатын нюдюр этген: «Валлагь, шо Асим ибну Сабит ибнул Акълагь радияллагьу ангьу магъа шо къолума тюшсе, магъа шо тутулса, мен шо Асимни башын гесип, башыны такъасын алып, къурутуп, шо такъасындан чагъыр ичмей къоймасман мен шону такъасындан», — деп, шолай нюдюр этген. Гьали энни, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде хабарлар геле, бусурманлагъа мушриклер бир ишлер онгарыла, бусурманлагъа бир зарал этмеге онгарыла деген хабарлар етишген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир 10 асгьабасын онгара. 10 асгьабасын бакъдыра, шо хабарлар герти микен, мушриклер янгыдан бир ишлер, бусурманлагъа къаршы ишлер къура тура микен деп, шону мекенли этмек учун, ачыкъ этмек учун 10 асгьабаны йибере, оланы башчысы болгъан Асим ибну Сабит радияллагьу ангьу. Бусурманлар, асгьабалар чыкъгъан деген хабарны биле мушриклер. Булар Маккагъа багъып тербенген, Мадинадан чыгъып Маккагъа багъып тербенген. Булар тербенгенин, шолай 10 адам чыкъгъанын биле мушриклер. Мушриклер чыкъгъан заманда буланы алдына къуршап, буланы токътай. Къуршагъан заманда дёрт де ягъындан булагъа айта: «Сиз дав да этмей, бир зат да этмей, савутларыгъызны да берип, бизге гелип къалыгъыз, берилигиз, бизин якъдан сизге зарал болмажакъ», — деп айта. Бу Асим ибну Сабит биле, къачан заманда да, не вакътиде де мушриклеге, Аллагьгъа инанмайгъанлагъа аркъа таяса, олагъа пленге барып, олагъа есирликге рази болса, оьзлени къоймайгъанын, оьлтюрегенин биле Асим ибну Сабит. Бу ойлаша: «Мен шолагъа есир болуп баргъынчагъа, Аллагь ёлунда шагьит болуп, къазават этип оьлюп гетермен, шолагъа берилип къалгъынчагъа», — деп ойлаша. Шо мушавара этип, 10 адам асгьабалар ойлаша: «Не этейик? Оьлгюнчеге дав этежекбиз, амма шоланы къолуна берилип къалмажакъбыз». Ондан къайры да Асим ибну Сабит эшитген чи о Ибну Аби Муайтны, о къатыны этген антын, нюдюрюн, шо Асимни баш такъасындан «Мен чагъыр ичмеге нюдюр этемен», — деп нюдюр де этген, «шону башын гелтирген гишиге 100 тюе бережекмен», — деп де билдирген. Гьали энни о хабарлар да Асим эшитген, ону да биле, оьзюню оьлтюрежегин де биле. Асим ибну Сабит токъташа: «Валлагь, мен шоланы къолуна барып къалмасман, оьлгюнчеге Аллагь ёлунда къазават этермен», — деп айтып. О заманда дав эте туруп, дав бола туруп, къазават эте туруп, Асим булардан бир нече адамланы да оьлтюре. Буланы санаву кёп болгъан, 100-ден де къолай адам, 10 адамгъа къаршы. О заманда Асим ибну Сабитге радияллагьу ангьу яралар тие. Яралар тийген заманда оьзюню урагъан къылычы да сынып, оьзюню огъу, бу сункъу жая деп айта, сункъу жаясы булан да дав этгенден сонг, Асим ибну Сабит оьзюню шолар мысгъыллап къоймасын, оьзюню къаркъаласын гесмесин деп айтып, Аллагьу Таалагъа шулай дуа эте. Айта, Асим ибну Сабит айта радияллагьу ангьу: «اللهم إني حميت دينك أول النهار فاحم لي لحمي آخره». Я Аллагьым, сени дининги сакълай туруп, гюндюз Аллагь учун, сен учун, Аллагьым, къазават этдим, Аллагь. Гьали энни гюнню ахырында мени чархым, мени къаным, мени къаркъалам шу капирлени къолуна тюшмекден сакъла, Аллагь. Юреги Аллагьгъа бакъгъан заманна, бары да ишин Аллагьгъа тапшургъан заманна Асим ибну Сабит кимден кёмек талап этген, къардашлар? Оьзюню ишин кимге тапшургъан? «Аллагьым, гюндюз мен сени дининги сакълай туруп къазават этгенде йимик, Аллагьым, сен гюнню ахырында къаркъаламы, чархымы сакъла, Аллагь», — деп тилеген. Дагъы да Мадина якъгъа багъып бурулуп, Асим ибну Сабит айтгъан: «Я Аллагьым, дюньядан гетгинчеге Расулуллагьгъа саламымны етишдирмеге адамым да ёкъ. Я Аллагьым, Расулуллагьгъа менден саламны етишдир, Аллагь», — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинада асгьабалар булан жыйылып олтуруп тура болгъан деп айта. Бир вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токътап йиберип: «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугьу, я Асим! Сагъа да Аллагьны саламы болсун, гьей Асим», — деп Пайхаммар ёкъ ерден жавап берди деп айта. О заманда, къардашлар, муну тилавун зая болмас йимик, муну къаркъаласын Аллагь, о капирлени къолуна тюшмес йимик не этген? Кёкден малайиклер тюшюргенми сакъламагъа? Жабрайыл малайикни йибергенми къанаты булан бегитмеге? Не этген? Не иш болгъан шо ерде, къардашлар? Шо ерде Аллагьу Таала бу капирлер муну оьлтюрюп, бу оьлгенни чархы, къаркъаласы оьзлени къолуна тюшген заманда булар сюйген муну башын гесмеге. Амма Аллагьу Таала шо ерде эркек бал жибинлени эркеги бола, зумбур деген. Бал жибинлени эркегин, эркек бал жибинлени йиберди деп айта. Муну чархына багъып, булар жыйылгъан, булагъа багъып, бир уллу жибинлени кёплюгю, кёп санав жибинлер учуп йиберип, муну чархы бар ерге багъып гелди дей. Гёресиз чи, Аллагьны гиччи махлукъаты. Бал жибин эркеклери, бал жибинни эркеклери, шолар бары да ябушду деп айта, бу халкъ муну къаркъаласын алма сюйген заманда. Шо заманда, къардашларым, булар ойлашгъан: гече болгъанда бу бал жибинлер де гетер, таяр. Гече болгъанда аларбыз муну къаркъаласын. Алып барып шо къатынгъа берербиз, 100 тюени де аларбыз, береген акъчасын да, харжын да аларбыз, къазанма да къазанарбыз деп булар ойлаша. Ахшам бола, гече бола, къардашлар. Аллагьу Тааланы буйругъу булан янгур явуп, шо янгур, шо къол, бир ойтан къол янгур сувдан да толуп, бу Асим ибну Сабит бар ерге янгур гётерилип, сув гётерилип, оьзен йимик болуп, муну чархын оьзен чайып алып гете оьзен булан. Бугюнлерде де бирев де билмей Асим ибну Сабитни къабуру бар ери, къаркъаласы токътагъан ерини бирев де билмей, къардашлар. Эртен болгъан заманда къарай мушриклер, капирлер, къараса, къаркъаласы ёкъ. Къаркъаласы ёкъ. Аллагь сакълады къаркъаласын Асим ибну Сабитни радияллагьу ангьу. Не учун? Неге тюгюл эсе, Асим ибну Сабит Аллагьны сакълады юрегинде. Ким юрегинде Аллагьны сакъласа, Аллагьгъа мутиъ болса, оьзюню юрегин Аллагьу Тааланы динин сакъламагъа, дини учун юрегин багъышласа, ону Аллагь оьзю сакълажакъ, къардашлар. Сакълагъан кююн гёрдюк чю, малайиклер йибермеген, Жабрайылны йибермеген, шо бал жибинни гючю булан, шону себеби булан Аллагь сюйсе, шолай да сакълап бола оьзюню сюйген валилерин, къулларын. Сонг да, къардашларым, шолай Аллагь учун оьзлени юреклерин, чархларын Аллагьу Тааланы динине багъышлагъан, динине бергенлени ичиндендир Ал-Ала ибнул Хазрами радияллагьу ангьу. Ала ибну Хазрами, ону гьакъындан Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу айта болгъан. Оьзю Ала ибну Хазрамини йиберген болгъан Бахрайн деп айтагъан бусурман араплар яшайгъан ер, шо Бахрайнге халифа этип йиберген. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, къардашларым, дюньядан гетген сонг, малларындан закат да чыгъарагъан, Аллагьгъа да инангъан муъминлер бирлери ислам дининден чыкъмагъа башлагъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетген сонг, ислам дининден чыгъып, муртат болма башлагъан халкъ болгъан. Оьзлер: «Закатны да дагъы бермейбиз. Дагъы биз пайхаммар бар заманда этген затланы бирин де этмейбиз», — деп айтып, шу ислам динге къаршы калималаны сёйлеген заманда Абубакар гьукму этген, айтгъан: «Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны вакътисинде берилеген закатлар, берилеген жизиятлар, шолардан бир диргьам гелмесе, мен шу адамдан дав этежекмен», — деп айтгъан. Неге тюгюл эсе, ислам дин беш рукнуну уьстюнде тургъан: шагьадат, намаз, закат, ораза, гьаж. Эгер де шу пайхаммарны заманында береген закатын бермейбиз деп инкар этемсе, шолар динден чыгъа, мен шолагъа къаршы дав этермен деп, Абубакар асгьаба шолай муртатлагъа къаршы давгъа асгьабаланы бёлюк-бёлюк этип, гьар тюрлю-тюрлю ерлеге йиберген. Шолай йиберген асгьабаланы бириси болгъан Ала ибнул Хазрами, муну йиберген Бахрайнге, къардашлар. Бахрайнны халкъы закатны дагъы чыгъармайбыз деп айтып токътагъан, ислам динни рукнусун инкар эте туруп. Ала ибнул Хазрами бары да халкъ юрюйген ёлдан, уллу, узакъ ёлдан юрюмей, лап къысгъа ёлгъа тюшген. Ёлланы лап къысгъасын танглагъан. Гьали Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу шо гюн шону булан бирче болгъан. Абу Гьурайрат айта: «Биз о Ала ибнул Хазрамиден уьч зат гёрдюк, — деп айта, — шо сапарда. Уьч зат гёрдюк Ала ибнул Хазрамини Аллагь янындагъы уллу сыйлы даражасы, макъамы, юреги Аллагьгъа берген, юрегин Аллагьгъа тапшургъан, ишлерин Аллагьгъа герти муъминлер йимик тапшургъанлардан болгъан экенин, уллу даражасы бар адам экенин гёрдюк», — дей, уьч тюрлю аламат булан. Гьали бу хабарлай Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу. Биз сапарда юрюп барагъан заманда булар тюшген къуру къайыр-къатыш авлакъдан, оьзюнде сувлар да ёкъ, къуюлар да ёкъ, сув да ёкъ ерден бир шолай къыйынлы ёлдан тюшген, къысгъа ёл деп айтып, къыйынлы ёлдан юрюген. Юрюп барагъан заманда асгьабаланы суву битген, асгьабаланы ашы битген, бары да заты битген заманда бу Ала ибнул Хазрами булагъа айтгъан: «Ёкъму ашыгъыз, сувугъуз?» Булар айтгъан: «Ёкъ». «Магъа тез неге айтмадыгъыз дагъы?» – деп айтгъан. «Ашыгъыз да битгенни, сувугъуз битгенни магъа тез неге билдирмейсиз дагъы?» – деп айтгъан. «Бир адамгъа таманлыкъ этер чакъы намаз жувунмагъа сувугъуз бармы?» – деп айтгъан. Булар айтгъан: «Бар», – деген. Шу бар-ёкъ сувланы жувуп, биревге намаз жувунма чакъы, болар чакъы сувну гелтирип салгъан Ала ибнул Хазрамини алдына. Ала ибнул Хазрами бу сувдан намаз жувунгъан. Намаз да жувунуп, эки ракаат намаз да къылып, кимден кёмек тилеген? Пачалардан, гьакимлерден, президентлерден, гьукуматлардан гуманитарный помощь герек дегенми, не деп айтгъан? Ала ибнул Хазрами оьзюню тилевлерин, оьзюню тарыгъын багъышлагъан Аллагьгъа жалла жалалугьу. Шо ерде эки ракаат сюннет намаз да къылып, къолларын гётерип, Аллагьу Таалагъа дуа этген. Аллагьгъа тилеген: «Аллагьым, бизге ичмеге сув бер, Аллагь. Бизин шу гьалек болма турадыргъан ерден бизин къутгъар, Аллагь», – деген маънадагъы дуаларын этген Аллагьгъа ялбарып. Шо заманда, шо сагьатына, дуасына Аллагь жавап берип, кёкде булут да ёкъ эди. Явагъан янгур да гёрмедик деп айта. Амма бир ойтан ерлери бола, къоллар. Шо бир къолдан бир оьзен чакъы агъылып, толуп сув гелип къалды деп айта. Бир ерлерде явгъан янгурну суву гелгенде йимик, бир къол толуп тап-таза сув гелди дей. Барыбыз да шо сувлардан алма да алдыкъ, ичме де ичдик. Шулай Аллагь бизин шо ерде гьалек болмакълыкъдан къутгъарды. Ала ибнул Хадрамини этген дуасына Аллагьу Таала шо сагьатына жавап берип. Абу Гьурайрат хабарлай. Дагъы да экинчи зат, биз оьзю Ала ибнул Хадрамидан гёрген, биз юрюй-юрюй туруп, биз денгизни ягъасына гелип токътадыкъ деп айта. Гьали булар Бахрайнге бармакъ учун, булар оьтме тарыкъ болгъан денгизден, бир денгизни бучагъындан оьтюп чыкъма тарыкъ болгъан. Биз гелип токътадыкъ дей денгизни ягъасына. Буланы не гемелери ёкъ, не минмеге заты ёкъ. Гемелерден минип денгизден оьтмеге тарыкъ, о халкъгъа етишмек учун, олагъа къазават этип, муртат болгъанлар булан дав этмек учун, халкъны къайтып ислам динге къайтармакъ учун. Бу денгизни ягъасына гелген заманда булар оьтме тарыкъ, не этегенни билмей, аскер токътагъан. О заманда Ала ибнул Хадрами айта ёлдашларына: «يا عباد الله, эй Аллагьны къуллары, – деп айта. توكلوا على الله, юреклеригизни Аллагьгъа таваккал этигиз, юреклеригизни Аллагьгъа тапшуругъуз. وهيا بنا نمشي إليهم, юрюгюз, шу денгизден оьтюп гетебиз шолагъа багъып», – деп айта. Къарагъыз бугъар, бу таваккалгъа къарагъыз. Сонг тарихни китапларында алтын сув булан язылгъан дуасын этген Ала. Айтгъан: «يا حليم، يا عليم, эй Гьалим Аллагь, эй бар затны билеген Аллагь, يا علي، يا عظيم, оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагь, انصرنا عليهم ومكنا منهم. Я Аллагьым, шоланы бизге оьтмеге гюч бер, шолагъа етишмеге бизге имканлыкъ бер, Аллагь». Шулай дуасын этди деп айта денгизни ягъасына гелген заманда. О заманда Ала ибнул Хадрами оьзюню атына минген кюйде айтды дей: «Гьей аскер, тюшюгюз артымдан», – деп. Оьзю гирип гетди денгизге багъып деп айта. Денгизге багъып юрюген заманда денгиз бир къатып къалгъан къатты жабар йимик денгизни уьстюнден юрюдю аскер деп айта, къардашлар. Аскер денгизни уьстю булан юрюдю деп айта. Ари ягъында къарап турагъан капирлени юрегине Аллагь къоркъув салды деп айта. Бу адамлар, бу не адамлардыр булар? Булар малайиклерми? Булар жинлерми? Булар бизин уьстюбюзге, бу денгизлени уьстюнде тюелери де, атларгъа да минип, булай тюелер булан, атлар булан гелеген бу халкъ не халкъдыр? Бизин уьстюбюзге етишсе, бизге не гьал тюшежек булай халкъдан деп айтып, юрегине къоркъув гелип, о халкъны гёрген заманына къоркъуп, булар айтагъанына берилип къалды деп айта Бахрайнны шо вакътидеги халкъы. Булардан бу ишни гёрген заманда. Булар денгизден оьтген, къардашларым, денгизден оьтюп барагъан заманда атланы туякълары сама да бавукъ болмагъан деп айта. Имам Байгьакъи де, имам Аз-Забиди де, башгъалар эсгере бу хабарны. Бу хабарны эсгереген заманда айта, бу аскерни ичинден бириси болгъан деп айта. Оьзюню агъачдан этилинген пияласы сувгъа тюшюп гетген муну, оьтюп барагъанда. Эки якъгъа къарагъан, бары да аскер, бир заты да тюшмей, сав-саламат оьтюп бара, бир затына тас этмей шо денгизни уьстюнде. Бу къарап: «Я, гьейле, шулай эсгикменми? Бири де бир затына тас этмей, гьали мен тас этеменми шо денгизни уьстюнде оьтюп барагъанда? Я Аллагьым», — деп тилей шо ерде. Шо аскерни, Аллагьым, сав-саламат сакълагъанда кими, шону алдында мени биябур этме, Аллагьым. Шо тюшген пияламны да магъа, Аллагьым, къайтар, деп тилей шо ерде. Неге? Бирев де бир затын тюшюрмей, бу тюшюрген. Шу денгизни ари ягъына етишип битмеди дей, оьзюнден де озуп, алдын булан пияласы етишди денгизни ягъасына деп айта. Шолай, къардашларым, денгиз, гьисап этип къарагъыз, денгизге юрюп, атлар булан батылмай уьстюнден юрюп гетмек учун нечик иман болма герек, нечик Аллагьгъа тапшургъан юрек болма герек, нечик юрекде толгъан гючлю, уллу сююв болма герек Аллагьгъа жалла жалалугьу. Бугюн биз билебиз, жагьиллерибиз футболистлени биле, атларын биле, къайда тувгъан, къайда яшай, кимдир, не гьюнери бар, не заты бар, футболистлени биле, ябушагъанланы биле, атларын биле, бары да затын биле. Биз, бусурманлар, бизин умметдеги асгьабалар, шо уллу йигитлени тарихин, шоланы яшавун билмеге борчлубуз, къардашлар. Биз о певецлер банда, артистлер банда, футболистлер банда, ябушагъанлар банда тюгюл. Бизин абурубуз, сыйыбыз, бизин абурубуз, сыйыбыз, бизден алда гетген имандан толгъан муъминлер бар. Оланы билмеге герекбиз, ону танымагъа герекбиз, биз де шолагъа ошайгъанлардан болмакъ учун. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Аллагьумма амин. Гьали, къардашларым, Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу айта, уьчюнчюсю де, биз шо къазаватдан сонг, заманлар да гетип, къайтып гелеген заманда Ала ибнул Гьадрами Аллагьгъа ёлукъду деп айта, дюньядан гечинди дей. Биз ону бир ерде гёмдюк деп айта, палан ерни атын айтып айта, биз ону палан ерде гёмдюк дей. Шону гёмме де гёмюп, бир оьтюп бара турагъан заманда алдыбызгъа бир гиши чыкъды дей. Шо Ала ибнул Гьадрамини даражасын гёрсетме сюегенде йимик бизге, бизин алдыбызгъа бир гиши, танымайгъан бирев чыгъып айтды дей: «Къайдан гелесиз?» «Палан ерден гелебиз». «Къайда гёмдюгюз ёлдашыгъызны?» — деп сорады дей бизге. Биз айтдыкъ дей: «Валлагь, палан ерде гёмдюк», — деп айтып. Валлагь, шо сиз Аланы гёмген ер кёп арслан, къапланлар болагъан бек хатарлы, опасный ер. Шону шонда къоймайлы, палан ерге гёмген бусагъыз яхшы болар эди чагъыда деп айтгъан. Шолай деп айтгъан заманда биз къайтдыкъ дей ону къабурун, шо бизге шонда гёммей, шунда гёмген бусагъыз яхшы болар эди деп айтагъан ерге гёчюрербиз. Шо ерде къоймасбыз, адамлар уьстюне барма сюйсе де, зияратгъа барма сюйсе де деп айтып, шону къабурун шо ерде къоймасбыз деп, биз ону бардыкъ дей, къабурдан къазып чыгъарып, башгъа ерде гёмербиз деп айтып, амма къабурун къазгъан заманда къабурну ичинде тапмадыкъ деп айта ону. Аллагьу Таала о даражалагъа гётерип, шо къабурну ичинде, шо ерде Аллагь къоймагъанын биз англадыкъ, билдик, токъташдыкъ дей Ала ибнул Гьадрамини Аллагь янындагъы уллу даражасына, къардашлар. Булар бу даражалагъа етишген, аявлу къардашларым. Бу даражалагъа етишген ибадаты булан. Ибадаты булан. Аллагьны сюймек булан. Аллагьны сюймек, пайхаммарны сюймек таманлыкъ этеми? Сюемен деп турса боламы? Болмай. Сюе буса, къардашлар, сюймекни аламатлары бар. Аламаты недир? Ибадатны кёп этмек. Гечелерин уянып, гечелерде тагьажжуд намазлар къылмакъ, зугьа намазлар къылмакъ, аввабин намазлар къылмакъ, зикруну кёп этмек, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кёп салават салмакъ, ибадатны кёп этмек. Ибадатны кёп этмек сюймекни аламатыдыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم». Сен олагъа айт дей, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьей халкъ, сиз эгер де мени сюе бусагъыз, فاتبعوني, мени артымдан тюшюгюз». Артымдан тюшмек деген сёз маънасы недир? Ибадат этигиз, динни тутугъуз, Къуранны тутугъуз, гьадисни тутугъуз, ибадатыгъызны кёп этигиз, мени сююгюз, يحببكم الله, шо заманда Аллагь да сизин сюежекдир. ويغفر لكم ذنوبكم, шо заманда Аллагь сизин гюнагьларыгъыздан да гечежекдир. Сююв де болгъанда, сюювню арты булан Расулуллагьгъа мутиъ болмакълыкъ болгъанда, ибадатлар кёп болгъан заманда. О саялы, къардашларым, бизин иманыбыз камил болсун учун, сюювлерибиз герти болсун учун, бизин сюювлерибиз байлавлу болма герек ибадатгъа. Беш де намазны вакътисинде къылып, болгъан чакъы жамаатлар булан къылып, жума намазланы къоймай, оразаларыбызны вакътисинде Рамазан айда ачмай, закатларыбызны чыгъарып, Аллагьдан къоркъуп, ибадатгъа белсенген заманда, шо заманда сююв бола, герти сююв. Аллагь бизин оьзю герти сюйген къулларындан этсин, я Аллагь. Шо даражалагъа етишмеге Аллагь насип этсин. Дагъы да бугюн, къардашлар, баракат учун, шоланы эсгермек булан, «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة». Бир яхшы адамланы эсгерген заманда шо ерге Аллагьны рагьматы тюше деп эсгере китапларда. Яхшы адамланы эсгерген заманда не бола? Шо яхшы адамланы эсгереген ерге Аллагьдан рагьмат тюше дей. Аллагь бизин оьзюню рагьматы булан къуршасын, я Аллагь. Ибрагьим ибнул Адгьам, Аллагьны уллу валиси, Аллагьу Тааланы уллу сыйлы досу. Кёп эсгерилген, кёп муъжизатлары, караматлары болгъан. Эсгериле, бир керен Ибрагьим ибну Адгьам оьзюню ёлдашлары булан бирче минди дей бир керен гемеге. Денгизден, гемеден бир ерден бир ерге бармакъ учун гемеге олтурду деп айта. Гемеге минди дей. Гемеге минген заманда денгизден къатты гючлю ел де чыгъып, денгиз чайкъалма башлап, муну, оланы минген гемесин аталама башлагъан, уьстге, тюпге багъып урма башлагъан гемесин. Бирлери ялбарып дуа эте болгъан, бирлери къычырып йылай болгъан, халкъны юрегине къоркъув тюшген. Ибрагьим ибну Адгьам буса ибадатын эте туруп, эте туруп, бир мюйюшюнде олтургъан кюйде ятып, неме, юхлап къалгъан. Бары да халкъ йылай, бары да халкъ гьалек, къыйнала, дуалар эте, не болуп къала экен, оьлюп къалабызмы экен шу денгизни ортасында, теренинде. Артда буланы арасында бириси ачувлангъанда йимик гёрген заманда, Ибрагьим ибну Адгьамны чырмалма да чырмалып ятып юхлайгъанын гёрген заманда бугъар айта: «Я Ибрагьим, не бары да халкъ къоркъуп тура, гьалек, пашман болуп тура, къайгъыгъа тюшюп тура, сен пап-парахат юхлайсан гьали», — деп айтып айып эте бугъар. О заманда бу гиши айта огъар: «Я Ибрагьим, биз тюшюп турагъан къыйынлыкъны гёрмеймисен сен?» — деп айта. О заманда Ибрагьим ибну Адгьам рагьимагьуллагь бугъар жавап бере, айта: «Не къыйынлыкъдыр дагъы?» — деп айта. «Не къыйынлыкъ? Геме атылай, гемесин денгиз, еллер. Не къыйынлыкъ?» — деп айта. «Гёрмеймисен, ел чыкъгъан, гемебизни чайкъап тура, халкъ оьлюп къалабызмы экен деп, уллу къайгъы тюшюп тура халкъны юрегине», — деп айта. «Я, бу чу тюгюл уллу къыйынлыкъ», — деп айта Ибрагьим аба. «Я, бу да къыйынлыкъ тюгюлмю буса, не затдыр дагъы къыйынлыкъ?» — деп айта. «Бу да тюгюлмю буса къыйынлыкъ?» «Къыйынлыкъ чы дюр, — деп айта, — инсанлар оьзлени ишлерин инсанлардан талап этгенде, Аллагьдан талап этмей. Инсанлар оьзлени гьажатларын инсанлардан талап этсе, этеген вакъти гелмек, шодур къыйынлыкъ», — деп айта. «Аллагьны къоюп, инсанлар инсанлардан муратларын талап этме этеген заман гелмек». О заманда Ибрагьим ибну Адгьам шо ерде таянгъан ерине, олтургъан ерине къолларын гётерди деп айта. Айтды дей: «Аллагьумма араайтана къудратака фаарина афвак». «Аллагьым, сен бизге сени къудратынгны гёрсетдинг, Аллагь. Гьали энни сен бизге, Аллагьым, сени рагьмунгну да гёрсет дагъы бизге, Аллагь», — деп тиледи дей. Эки калима. «Аллагьым, сени къудратынгны гёрсетдинг, сени рагьмунгну, языкъсынмакълыгъынгны да гёрсет, Аллагь», — деп тиледи дей. Шо сагьатына шо къатты ел де токътап, бир тербенмейген, чайкъалмайгъан май нечик бола, денгизни уьстю шо май йимик болуп къалды дей, токътап. Негер Ибрагьим ибну Адгьамны дуасына Аллагь шолай гьазир берди? Негер тюгюл эсе Ибрагьим ибну Адгьамны юреги Аллагь булан. «Ва гьува маакум айнама кунтум». Аллагь даим де сизин буландыр, сиз къайда бусагъыз да. Аллагь даим бизин булан, къардашлар. Биз болуп бажарсакъ Аллагь булан бирче, Аллагь даим де бизин булан, къардашлар. Юреклерибизни Аллагьгъа таваккал этсек, юреклерибизни Аллагьгъа сюювден толтурсакъ, Аллагь оьзю сюй деп буюргъан Аллагьны досу Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюйсек, Аллагь даим де бизин булан, Аллагь даим бизин булан болсун. Аллагь бизге рагьму булан къарасын, юреклерибизни имандан толтурсун, сюювден толтурсун, я Аллагь. Оьзюню сыйлы болгъан валилери булан, машайихлары булан, сыйлы дослары булан Аллагь бирче жыйылмагъа къыямат гюню насип этсин. Шолагъа ошайгъан ерлерден болмагъа Аллагь бизге тавфикъ берсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.